Iyaro Nabitta nappi jaji, ngea, nappi tammemenni tanra malempu, bettuanna tidak bengkok, sangat jujur. Nappi jaji. Manengka? Saba ri wettunna najaji Nabitta, menurut pendapat yang masyhur, pada tanggal 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Manengka yaseng taung gajah, taung fil? Saba iyaro taungnge, koniro pasukanna Abraha maelo naruntuhkan Ka'bah, Baitullah. Nakiringini sure nenena Nabitta, lato'na, kakekna, nase siapkan tentaramu karena saya mau runtuhkan Ka'bah. Menurut pengakuan kalian, Baitullah. Abdul Muttalib nabalas niro sure'e. Naseng narekko Ka'bah melo muruntuhkan, de naparellu mappassadiaka tentara. Apa tania yappunna. Iyami ko bolaku melo muruntuhkan, to mammusu. Jadi pannessai, bolaku ga melo muruntuhkan, yarega bolana Puang Allah Ta'ala. Tapi sitongenna tania tu bolana Puang Allah Ta'ala, yaro Ka'bah. Yaro bolana Puang Allah Ta'ala, de nakaita. Narekko onrokku melo muruntuhkan, to mammusu, nakia ku Ka'bah melo muruntuhkan, de naparellu ku passadia tentara. Elo-elomu, eloko runtuhkan, runtuhkan. Magi Abraha, bolaku ka melo muruntuhkan, ko bolaku to mammusu. Nakia Ka'bah melo naruntuhkan. Na iyatu alebbirenna Ka'bah e, lettu makkokkoe. Narekko lokkaki umroh, lokkaki haji, perhatikangi gare. Iya ku engka manu-manu luttu berkelompok, burung terbang berkelompok, iyana nadapi diasenna Ka'bah e, mammenyeng yolo nappa berpisah. Satu kiri, satu kanan, musti terbelai. De nabarani luttu diasenna Ka'bah e. Coba perhatikan. Ada apa itu? Makkeda ko ri kitta e, mennengnge engka manu-manu barani luttu ri asenna Ka'bah e, yasenna naola. Naditikkengi ero manu-manu e, naditeliti, pasti manu-manu malasa. Manu-manu malasa iye, manu-manu jangeng-jangeng. Manengka kokoro luttu di toppona. Eto kurawiangngi naluttu maneng, iyana lettu diasenna Ka'bah e, musti massarangngi. Mapuai, satu kiri, satu kanan. Jadi makkeda lato'na Nabitta, ko elo muruntuhkan, runtuhkanni, pa tania yappunna. Iyami ko bolaku muruntuhkan, mammusuki. Ah, diutusniro pasukanna Abraha, nadapini Masyaril Haram di sekitar Mina, yatu lembae diaseng Masyaril Haram. Langsungni takkancing maneng ajena gajae. Ero gajae bahasa Arabnya fil. Takkancingni koro de nulle nakka ajena na. Monro manenni koro. Napoleni manu-manu e, tappoi, buangi batu-batu pole ko neraka. Mampus semua. Koniro jaji Nabitta. Jadi riaseni taung fil. Taung gajah. Koniro jaji. Ngea. Tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin sebelum subuh. Itai, tangngai, teliti. Narekko engka nana jaji di uleng iyawe, Rabiul Awal, Asenneng, subuh, biasanya anak itu cerdas. Silakan teliti. Kalau ada yang lahir kemarin, tadi Senin, teliti ni. Macam apa itu nana? Makkotoi ya rubusna, makkotoi barakkana. Subhanallah. Jaji ni Nabitta ri essona Sennengnge. Kebiasaan bangsa Arab, tania alena pasusui anakna. Kebiasaannya ro, kebiasaan. Mappada to idi ela Ogi, kebiasaan ummolaki riolona tauwe to mabbukku. Nappa ipano limatta. Jokkani nappa mappuada, tabe, tabe. Kebiasaangnge ro, aja tasappai addese'na. Na kega ro monro addese'na? Makkeda, "Wahai anak cucu Adam, kalau lewat di depan orang, jongkoklah, lalu turunkan tangan sambil jalan dan berkata, 'Tabe, tabe.'" Hadis diriwayatkan oleh Muslim. Degaga makkoro. Kebiasaan, mallari ade'ni. Makkotoro orang dulu di masa Rasul, mallari ade'ni. Ku jajiangngi tau e anak, tania indo'na pasusui, orang lain yang menyusui. Mallari ade'ni. Aja gaga sapai adese'na. Akkeda kalau lahir mesti orang lain menyusui, de gaga adese'na. Kebiasaan bangsa Arab. Kebiasaan ila Ogi mattabe-tabe. Jadi Nabitta dibawa ke pasar, ditawarkan. Engka nana e silalonna jaji he. Niga melo pasusui? Sikobi ni tau e. Tau sogi muga. Yarega to kasi-asi. Sikobi-kobi ni tau e naseng tau peddi. Ako makko itu aja na. Niga lo pasusui na tau peddi. Nasoressanni pasa, lisu manenni, dega malai. Nakia Puang Allah Ta'ala mengetok hatinya Halimatus Sa'diyah. Eh, alai roh. Puang Allah Ta'ala pakedoni roh. Apa ku iya tu ku Puang Allah Ta'ala mappuelo, moyo tau iya maneng melo tangi. De to na ulle. Ku Puang Allah Ta'ala melo mabbere, de gaga mulle mattolla. Iyanaro makna, Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Lettu ri cappana. Biasa dibaca ku puraki massumpaja. Ku Puang Allah Ta'ala melo mabbere, de gaga mulle tahang. Akkadai Puang Allah Ta'ala samanna, "Eh, Halimah, lamualai roh." Lisuni paima pangulutta Halimatus Sa'diyah. Nalani lapung anak-anak iye. Apa nasoressanni pasa de gaga melo malai. Nanapaenreni di ontana, onta makojo, de naulle jokka. Neke ummenrena Nabitta koro, lari ontana pangulutta Halimah. Takkajenne memenni, aga iye? Ri tengnga laleng, lessoi naperra susunna tonangenna iyaro, yang tadinya tidak ada air susunya, sekarang sekka susu. Mega wae susu. Lettuni ri kamponna, nalani Nabitta, napasusui pada dadanya sebelah kiri. De namelo Nabitta. Magi arona tea? Kejujuranna. Magi waena dikairi e dipasusu? Apa iyaro kanangnge kempes, nennia de gaga waena. Jadi ko dikairi e dipasusu, de namelo Nabitta. Magi natea susu? Malempui Nabitta. Samanna makkedai, "Wahai Ibunda Halimah, yang kiri itu bukan milik saya, karena saya datang belakangan. Yang pertama itu adalah Usman." Kana seddi diaseng Usman. "Berikan Usman yang kiri, sekka susu yang banyak airnya, taroni akkanangnge, taroni kempes, nennia de gaga waena. Saya tidak mau menyusu di kiri, saba tania iya punna." Jadi ko tania idi punna pa aja lalo to menyusu. Bettuanna jangan ambil kalau bukan miliknya. Makkoro. Nah, dicobani dipasusu Nabitta di sebelah kanan yang kempes. Begitu mulutnya menyentuh dadanya Halimah, langsung dada itu membesar dan banyak airnya. Susu ni Nabitta. Jadi iyatu alempurenna Nabitta biccu mupi, masih oro, malempu memenni. De namelo susu saba narasai tania alena punna. Masya Allah. Anak-anak mupi ro, masih bayi. Nah, sekka susu ni, koni ro susu di kanangnge. Magi na langsung kawaina? Barakkana to malempu e. Apa nappanna to malempu, musti deceng napapole iyatu. Inna sidqa yahdi ilal birri. Majeppu malempu e membawa kepada kebaikan. Wa innal birra yahdi ilal jannah. Sesungguhnya kejujuran membawa kepada kebaikan, sesungguhnya kebaikan membawa ke surga. Jadi kalau mau menemukan kebaikan, dasarnya silakan jujur. Dangkaki, jujurki, jujurki. Ja lalo tarobai litere. Yakko meloki pale robai, pamaderri tongka padangkang na tettu ya turi na litere. De gaga tettu moi gangka bonyo. Tettui. Nakia ko eloni pake mallitere, pitangi yolo pangellie. Siaga berre'mu? 7.000 silitere. Alanga paling 10 litere. Yolo, yolo, upitakko litereku, engka he uri'na, pura kutettu mattama. Utettu mattama uri'na. Jadi makkeppo mattama uri'na ro litere. Magi, elo mokko kupake iye? Yakku elo pangellie, pakei. Ku dena melo pangellie, aja tapakei. Magi belle-belle. Penjual udang. Penjual udang, maderri tokko pasa. Daung pisang, daung loka, daung utti. Nataroi batu diawana daung. Supaya ro matu doangnge maega dita. Padahal batu diawana ro daungnge. Dena marigaga. Assale paui. Makkeda, "We, we, engka tu batu diawana iya daung loka." Jakki muasengi banyak udanna, de, batu diawana ro daung pisang. Aro, malempuki ro. Pejabat melo korupsi, korupsi ni, korupsi. Asal malempuki. Pekko carana? Paui narekko laporan pertanggungjawaban. Makkeda saya korupsi sekian. Tolong dihalalkan. Igana melo pahallalai? Rakyat e. Pekko carana? Lokkai manengi bolana, millau tanda tangan. Makkeda halal, halal, halal. Makkofiro. Mawatang tu. Iga suroki de to malempu. Melo yaga wassele dilolongang pole di curang. Melo yaga. Illia waju macakka nakia dena mapaccing. Pake lao Mekkah, lao umroh. Siladdeki gora mattalbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, aku datang memenuhi panggilan-Mu, ya Allah. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, siapa yang panggil? Ada korupsi mupake. Jadi musti malempuki, melo yaga. Wassele boto, wassele riba, wassele menipu, wassele membeking penjudi, membeking halo-halo. Contoh mi, contoh mi. Woi, woi, contoh. Iyanaro wasselena dillia waju, macakka dena mapaccing. Pake massumpajang, essa sumpajanna, nakia de natarima Puang Allah Ta'ala. De na yamaneng essae natarima Puang. Yakku mabbicaraki, apa menyebabkan sholat itu sah? Jawabnya, apabila dilakukan sesuai rukun, essani. Nakia de natarimai Puangnge. Sumpajanna anak madorakai ri tomatoanna, essa, de natarimai Puang. Sumpajanna baine madorakai ri lakkainna, essa, de natarimai Puang. Sumpajanna to mappake-pakeang macakka nakia de namapaccing. Essa karena sesuai rukun, nakia de natarimai Puang Allah Ta'ala. Bellang a linroe suju. Annawa-nawa. Wassele riba, curang toro. Aga se riba? Mappamana dui. Aga contona? Tafinrengika duita 1 juta. Sengkahe. Nakia ku siuleng nappa mupalisu, 2 juta lisu. Riba ni ro. Nasemana riba, mappamanaki. Nasema kotoi akkadangnge. Tau makkiana tau, doi makkiana dui. Nappa iya melo alena elo to. Iya saro alena de to narogi. Jadi hallalai pada to gaga rogi. Iya saro alena de to narogi. Musti hallalai pada to gaga dirugikan. Acca paga. Iyakku makko tu hallala toni tu pale pelacur e. Pada to gaga rogi. Sitawari. Sesiaga siwenni? Se 300 sebbu. 200 nadi, naseddena kurang, pamaloppo ko wita. Contoh. Contoh mi, magi hallala kira-kira? De to tu gaga rogi. Siddi maruntu dui, seddi maruntu pappinedding. Magi eloki pahallalai? Astagfirullahaladzim. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Na iya hallala e mannessani, harangnge mannessa toni. Ajana diakkalengi, ajana yakkalengi. Jadi iya bangsana yaro ribai. Pekkoga pale na dena riba? Penreka denu 1 juta, kahe. Sisenna napalisu 2 juta. Oi, oi, lebbi doimu e, manengka 2 juta? Naseng taroni temmaka riorennuku. Pa iyatu mualanga do 1 juta mabbarakkai. Ega pawala pangelliha. Jadi taroni walakko hadiah. Halala iyaro. Apa de gaga carita sebelumna. Iya ku makkedaki maelo mua pinrengngi ko dui 1 juta nikia. Eh, riba ero nikia. Saya mau kasih pinjam duit 1 juta, tetapi riba ero. Jadi nikia tetapi riba. Nakia ko de gaga carita, wedding. Pinreka motoronu, sepakeni nikia, pennoi bensin ku lisu ko, riba to iyaro. Naseng watang pa tu, de namawatang, aganna mawatang. Iyaro wae tauwe fa akkale tuli nafajokka. Nasenni saro, laba, ko makkoro batena. De tasaro. Ilolongengngi waramparangnge secara jumlah, tapi secara hakiki siladdeki sogi. Iyatu sogirengnge tania jumlah, tapi rasa. Yako siruntuki na makkedaka siaga otota, jumlah, siaga bolata, jumlah, siaga baneta, jumlah. Na iya waramparangnge bukan jumlah, tapi rasa. Ka tau degaga otona, degaga motorona, sapeda kendaraanna, tapi araweng nagandeng sapeda benena sitengnga lingkarang, nadapi doping napallisu. Contoh, contoh. Moreko tue di panyingkulu, di tikungangnge, nakkeda bainena, "Bagaimana, Daeng?" Naseng, "Tidak ada apa-apa. Tanah pendakian saya anggap tanah datar, asal engkau berada di sisiku." Agero rasa. Jadi iyatu sugirengnge pappinedding. Puraki kurampi akko dionrongngi. Nabi yang paling sedikit jumlah materinya adalah Nabi Isa alaihissalam. Tapi toh sempat melontarkan kalimat, ia berkata, "Kujadikan langit adalah atapku, kujadikan bumi adalah tikarku. Di saat aku tidur, kujadikan bantal daun telingaku." Kuterbangun di pagi hari, kusut rambutku, aku sisir pakai jari tanganku. Cerminku adalah air, makananku pucuk dedaunan. Aku adalah orang yang terkaya di dunia. Aro, jadi iyatu sugirengnge pappinedding, rasa. Namun sederhana ki, tapi banyak manfaat. Makkeda pangulutta Luqmanul Hakim ri ana'na, "O, Na." "Iye, Abba." "Tudakko, Na, nakupawakko." "Iye, Abba, aga ngaregga?" "Nah, jadilah engkau ibarat garam. Garam itu harganya murah, tapi tidak enak rasanya makanan tanpa kehadiran garam." Aga bettuanna, tarono sederhana dalam penampilan, tapi tidak enak rasanya pertemuan kalau kau tidak ada di dalam. Engka tongeng tau makkoro. Iya ko de'ga aga makkeda te, "Talipokko yolo, talipokko yolo." Aja yolo mupammulai, engkapi. Aro? Padahal sederhana. Engka to tau, iya nengka pole sikobbi tau e, nasengngi iga mobbi ro, iga mobbi. Menengnge wissengngi kahadere ro, ai, de'ka gaga iya. Ai, massu bawanna iya kongka iyaro. Tania garam iya ro, racung. Tose Luqmanul Hakim, biarlah engkau ibarat garam. Masempo ellinna, nakia de'na manyameng pakkanreangnge, narekko de'gaga pejjena. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang baik adalah manusia yang banyak manfaatnya kepada sesamanya. Masya Allah. Tolong ni agamana Puang Allah Ta'ala, apa yang kita miliki. Idi tosogi e, bantuni ro tahfiz e. 21 muri'na. Pawanni makkeda iya sitaung nanrena iya maneng tanggungngi. Mette si aja anu naseng pakeanna iya maneng tanggungngi. Mette si seddie nasi iya lamarinna iya maneng tanggungngi. Mette si seddie nasi gajinna gurunna iya maneng tanggungngi. Mesti diperhatikan toro. Yakko carana ko de'ga perhatikan gurunna. Nasaba situ pale na ikhlas. Ini pale sia mappaguru. Aga diaseng ikhlas. Iyatu lampue, pede maega minyakna iyatu, pede ikhlas memancarkan sinar. Aro? Jadi iyatu gurue pede maega gajinna, pede ikhlas iyatu. Alammoi. Iyaro de'pa na baine pikkiriki pabbainei. Iyaro de'pa na pole di Mekka pikkiriki. Paenre Mekka. Engka seddi wettu ku appidato di Masjid Nurul Iman, Telkom, maittani. Iyaro imamna diaseng Ustadz Fakhrudin. Magiro no appidato ka engka siaga pejabat hadere, pejabatna Telkom. Makkeda ka bapak-bapak, mappake manekki mobil mewah. Imatta pimpinatta sapeda kendaraan. Idi pada poleni di Mekka, makka mallau lisu umroh. Imatta de'pa na pole Mekka. Pikkiriki garero. Masa di imami ki tau de'na pole di Mekka, nappa idi pada poleni di Mekka. Masa idi mangotoki nappa lena massapedami? De'to malempu ku makoro, tidak jujur. Langsung mette 01-na. Cocok itu. Kada ka ku cocok aja na carita, pammula makoko, siaga idi. Langsung makkeda, "Minta KTP-nya itu." Loppoi sammetta, "Minta KTP-nya," makkoro. Ini kada ka papa, takkalaki. Oh, iya miki paenre imang, terri bainena matu, pangka bainena. Takkalaki suami istri. Naseng, ya begitu mi pale. Tadi ya begitu pale, panas saya. Ai, langsung kumungkang. Kada ka suami istri akan diberangkatkan. Alhamdulillah, polen. Jadi, guru-gurunna pakkapalae, idi maneng ye pikkiriki. Apa alena lain napikkiriki, mappangolo ya anak-anak. Iyatu Nabitta tu, ri wettunna na nabi, de'na ga kegiatanna na. Aga mani kegiatanna? Mappidato kiri kanan, mappaguru kiri kanan. Igana missengngi tongenna kebutuhanna Pangulutta Abu Bakar. Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Saya di sampingmu ya Rasul. Apa kebutuhanmu? Seluruh hartaku ambil, seluruh." Bayangkan. Seluruh. Makkeda Nabitta, "De' nawedding. Apa engka anakmu?" Waktu Rasulullah hijrah dari Mekah ke Yasrib, Madinah sekarang, dulu namanya Yasrib. Nasalaini bolana, yaitu pole umroh, yaitu bolana Nabi takkempi makokoe. Yaitu di Marwa, kokoni di Marwa, belok kanakki kira-kira 150 meter, engka bangunan siddi kotu. Menurut pendapat masyhur, koniro jaji Nabitta. Koniro jaji. Nasalai bolana, apa melo lao di Yasrib, mallekke dapureng, hijrah. Leppanni ri bolana Pangulutta Abu Bakar. Rumahnya Abu Bakar As-Siddiq di sekitar Hotel Hilton sekarang. Ya, taisseng tu Hilton. Baru bolana. Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Mau ke mana, Rasul?" "Mau hijrah ke Yasrib." "Magi, takut sama kafir Quraisy?" "Tidak." "Terus?" "Perintah Allah." Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Saya ikut menyertai." Lokkani. Leppangi di Jabal Sur. Tuh, kalau lokkaki umrah tuh, lokkaki di Jabal Sur. Tapi dia dienre. Yawa miki. Begitu naik matahari, ribut kafir Quraisy di Mekah atas komando Abu Lahab. Abu Lahab, amurena Nabitta ro. Alena na mabbere pengumuman. "Siapa yang menemukan Muhammad hidup atau mati, 100 ekor onta hadiah untukmu." Bukan main, ya, 100 ekor onta. Bos, melellu mana ni tau e? Ada orang memperhatikan telapak kakinya karena berbekas di gurun pasir. Oh, lari ke sini, ke sini, ke sini, ke sini. Itu yang dia ikuti terus sampai di Jabal Sur. Lettu di Jabal Sur, ada pengembala kambing namanya Amir bin Fuhairah. Macca toro pakkampi bembero. Naissengi, makkeda, "Oh, elo nauno iye." Nabitta ro, "Elo nauno iye." Itu naikuti telapak kakinya. Amir bin Fuhairah, salah seorang pengembala kambing, dia halau kambingnya. Ke mana? Ke bekas telapak kakinya Rasul. Macca to. Supaya yang nampak bekas telapak kaki kambing. Bekas telapak kaki Rasul, de'na pitanna, de'na kaitanna. Itu Amir bin Fuhairah dijamin masuk surga sebelum meninggal karena dianggap melindungi Rasulullah. Nakia iyaro kafir Quraisy, tette mutoi curiga, kira-kira menre ko di bulu. Ah, matterru menre. Iyaro Nabitta sibawa Pangulutta Abu Bakar engkani di laleng koro massubbu. Sebelum mattama ri guae, makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Ya Muhammad, Rasulullah, izinkan aku pertama masuk di dalam gua. Rasul, tunggu aku di luar." Iyaro akkattana Pangulutta Abu Bakar, niga nammissengi ri laleng ri guae engka ula, engka singa, engka macang, engka kalajengking, ada makhluk yang bisa menyakiti, biarlah aku pertama masuk. Mattamani Pangulutta Abu Bakar. Sampai di dalam, dia bersihkan, napaccingi dolo ro guae. Semua lobang, lobang di dinding gua, nasape di surubenna Pangulutta Abu Bakar, nappa nasessang ero kalibbongnge. Bettuanna kungka ula, de nulle massu, pattatongko di kalibbonna. Natongko maneng. Pura natongkona, napersilakanni Nabitta tama. Masuklah Rasul. Sanre'ni di renrinna guae Pangulutta Abu Bakar, mappasilojo'i. Lalu dia mempersilakan Rasul, "Silakan rapatkan kepalanya di pangkuan saya." Nataro di ulunna Nabitta ri poppanna. Gangka matinro Nabitta. Di saat tidur, ternyata Pangulutta Abu Bakar kempa naita kalibbong de ditongkoi. Mau bergerak untuk menutup. Bergerak kepalanya Rasul, pasti kedoi. Ku kedoi ulunna surona Puang Allah Ta'ala, pasti bangun. Na de'na maelo kalau Rasul bangun. Pasi lalonna matinro. Eh, pekkoga carana iye? Pekko caraku tutu'i tettonga kedo ulunna Nabitta. De kutongkoi jakki engka ula. Terpaksa bergeser sedikit, sedikit, sedikit. Mesui, mesui taccedde, taccedde. Sampai telapak kakinya di lubang itu. Dia tutup pakai telapak kakinya. Magai ya kungka ula di laleng, de nulle massu. Apa engkanipa ujampeni kusessanni telapak kakinya. Menurut riwayat, keluar binatang berbisa, anggaplah ular. Tattutu kalibbonna, napitto iro. Dia patok telapak kakinya Sayyidina Abu Bakar. Sakitnya luar biasa. Tapi Sayyidina Abu Bakar tidak mau menangis bersuara. Karena sakitnya, Sayyidina Abu Bakar menggigit kedua bibirnya. Naokkoi uwena. Bara de'na massadda terri, tapi sayang, air mata tidak bisa diajak kompromi. Meleleh air matanya, menetes ke pipinya Rasul, menyebabkan Rasul terbangun. Abu Bakareng, bosiwi? De'na bosi. Hah? Terriko. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan takut, jangan sedih. Allah bersama dengan kita. Makkeda Pangulutta Abu Bakar, saya tidak pernah takut dengan musuh Rasul. Mapale muterri, mapale muterri? Naseng pala ajeku engka mokkoi, engka mokkoi pala kajeku. Engka mokkoi. Naita Nabitta. Nabacanni suratul Fatihah, nappa nammiccui. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ucap. Fua. Nausap. Sembuh seketika. Sembuh seketika. Di sinilah awal mulanya sejarana majjappie. Jadi, ko engka tau makkeda de gaga jappi-jappi, lao memmaudu. Bara kiangkalinga sejarana yaro. Aja tuli makkeda bid'ah, bid'ah, bid'ah. Pelan-pelan. Sembuh seketika, suratul Fatihah. Jadi, itu Fatihah, itu pajjappi. Makanya namanya Asy-Syifa Ad-Dawa, pabbura. Fatihah, fua, sembuh. Iya tosi dilaogi, ko dia lagi-lagi nanala. Nappa nabaca kuru sumange, magi nengka kuru sumange. Fatihah. Khudz minal Qur'an ma syi'ta wa lima syi'ta. Alani engkae di Akorangnge. Kegae muelori muala. Aga kattamu. Pajappi maneng iyatu Akorangnge. 30 juz. 114 surah. 6666 ayat. Jumlah hurufna 1.027.000 jumlah hurufna. Ko de' tamateppe rekengni ko lisuki. Dimulai dengan huruf ba, diakhiri dengan huruf sin. Huruf ba pertama dari kata bismi, ba, bismi. Huruf sin terakhir dari kata minal jinnati wan nas, wan nas, sin terakhir. Ba pertama, sin terakhir. Huruf pertama dan huruf terakhir, kalau disambung bunyinya bas. Bas artinya cukup, engka manenni kutu. Di 30 juz, 6666 ayat, 114 surah. Kalau diperas, santangnya itulah suratul Fatihah. Afdalu doa, alhamdu. Silebbi-lebbi paddoangeng, iyanaritu alhamdu. Jadi, iyatu alhamdu, agi-agi Fatihah. Tau lecce bola, Fatihah. Barakkana Fatihah, pabbarakkakengngi bolana Puang. Turu pekkoga barakkakenna Ka'bah Baitullah. Tau mappacci belo botting, Fatihah. Barakkana Fatihah, pasiamekkangngi pappojinna bottingnge Puang. Turu pekkoga siame'na pappojinna Nabi Adam na bainena Hawa. Pembukaan toko baru, opening, Fatihah. Barakkana Fatihah, buat larislah dagangannya sebagaimana larisnya dagangannya Nabi Ibrahim. Oto baru, Fatihah. Barakkana Fatihah, passalamai otona Puang, nennia penumpanna, turu pekkoga salama'na kendaraanna Nabi Nuh, kuwae topa penumpanna. To mate, Fatihah. Barakkana Fatihah, Puang, addampengang iya manenna dosa tassalanna. Magi nalolongang itu. Purangka telepon. Halo, Amirullah Amri. Iyo, saya. Magai. Saya ada di pekuburan, Ustaz. Terus, apa yang saya lakukan, Ustaz? Makkeda ka, bacangi Fatihah. Naseng lettu' moro, Ustaz, lettu' mo. Tau kajili-jili to makkutanae. Purano dipuda bacangi Fatihah, makkeda sellettu' moro. Tau aga iye? Menengngan anak pesantren, ku tau putara dacculinna ko. Purano dipudang bacangi Fatihah. Naseng lettu' moro, Ustaz. Makkeda ka makkohe, iya ku de' mumateppe' sisengi ko namate, nakubacakko Fatihah. Ku de' nalettu' lisu no keberatan. Nasessambaranna Ustaz, iko asambarang. Papurano dipudang, menantang sikko. Sisengaja muakkutana, paccappu miccu to iye. Nasengnganu Ustaz, ero di Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan lurus. Jadi kalau tunjuki kami, aga hubunganna to mate? La sotta to iye. Magi we mupasicoco-coco bittu awe'na. Magi mupasicoco-cocoi. Baca bawanni Fatihah, aja nu mupasicoco. Iyatu agamae tania akkaleng, dallele. Iyaro dallele mustina mutanaika. Adakah dalilnya? Engkaga dallelena baca Fatihah ri to mate, naripawakko. Aja nu mumenantang. Naseng sedena lettu'. Cuma, narekko tau baca suratul Fatihah, baca Qul Huwallahu Ahad, baca Yasin, baca Quran untuk orang yang meninggal, teppu yasenna sibawa bin, yarega bintina. Karena baca Fatihah buat orang meninggal tanpa menyebut nama, itu diibaratkan mengirim surat tanpa alamat. Mengirim surat tanpa alamat, de' lettu'. Jadi ko kiundang iyaro anak-anak tahfiz e, 21 anak-anak. Cinampe' natemma Korang ero setengah jam. Pauangngi, makkeda, "Tabe'na, engka senna elo dibaca Korang." Iyaro anak-anakku engkau tanai. Mannia moko ro iko, mannia moko. Pada ko mangaji? Iye. Mannia moko? Iye. Iga monniakang? Naseng neneku, paccappu ongkoso i. Tauwe mobi ko nappa nenemu monniakang. Paccappu ongkoso. Paccappu barongko, iye. Tauwe mundakko, nappa nenemu monniakang. Nasaba de to gaga pauakki. Ah, salana to iyaro mengundangnge. Jadi narekko kiundangngi anak-anak tahfiz e, pauangngi, iye asenna anak e, elo dibacang Korang. Aro? Iye. Teppu iya asenna, sangadinna. Sangadinna aga? Sangadinna ku ri toppo'naki kuburu'na baca Yasin, mode to mannia lettu' to. Engka kuburu'na e, ko nai baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Manengka? Nappi Yasin eloni lenye tello. Oi, oi, depa natemma Yasin, depa. Allah, maega mupa lo kuteppu. Maega mupa lo pau. Oi, oi. Duduk dulu, duduk, duduk. Bara-bara lolongaki paddissengeng. Ya Allah, ya Rabb. Ulangi lisu. Bacae Yasin ko kuburue, modeno mannia lettu to. Modeno mannia lettu to. Magi siruntuki. Yako siruntuk alena to malebbitta, langsung, "Assalamualaikum." Passiruntuk. Ko de ko siruntuk, kupauangngi, paletturang sellekku ko alena. Aro. Makkeda Pangulutta Ahmad bin Hambal, "Bacae Quran di sekitar kuburan, modena mannia lettu to. Nakiya ku koki baca iye, koki dibolai mabbaca, mannia paki nappa lettu." Nah, ku mabbacani makkedaki, "Oh Puang, Appalanna baca korakku bacae, patatteppai ri nyawana iyanu, dan jangan saya dihalangi atas pahala tersebut. Addampengengngi dosana, addampengettoi dosaku. Itulah maknanya, اللهم لا تحرمنا أجره، ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله. Iyanaro makna. Mappattamae panteng, male, tello, sokko, anniakanni, makkeda, "Oh Fuang, appalanna passidekkaku iyaro Fuang, Patatteppai lao ri nyawana indo'ku." Makkeda nyawana ambo'ta, "Naiya, ko makkoitu pagennei dua panteng, indo'ta sibawa ambo'ta." Makkedasi matuatta, "Oi, oi, tallomona nengka lakkaimmu tu, paggara-gara iya, iya matuammu. Kegaki malalakkai?" Kutania matua, ku makkoitu paggennei tellu panteng. Na dua matuakku, ku makkoitu paggennei eppa panteng. Na neneku alena pagguruka mangaji, ku makkoitu enneng panteng. Amureku alena mongkosokika massikola, ku makkoitu pitu panteng. Ah, storni pitu, ku purani distor, lisuni bittuanna, ajana to mattajeng, engkaga nalaki panitia cinampa, iyarega de gaga. Pappurani kianniakang appalan. Ya pale ku engka nalaki, Pak, iga nelo manre, engka nalaki, alhamdulillah. Ya ku de gaga, innalillah. Aja situ makkeda, "Loppona pante kupattamae, manaka pante biccu nalanga panitiae." Anu dena sikenna sedding. Sikenna dena sikenna purani tanniakang. Makkuniro. Ya. Nah, kemudian, iya manniaki, "Oh Puang, lamperi umuruku. Udapi uleng Maulid tahun depan. Maelo sika mappattama pai mellisu. Paddoangeng pappakalampe umuru." Engka tau makkutana naseng, "Ustaz, engka gawai haddese'na iyaro?" Astagfirullah. Manessani degaga haddese'na makkada bawa telur. Pa iya tania agama. Jadi taro manessa mabbicara agaki ka, syariat, syiar, adat, beda iyaro. Ku mabbicara syariat ki, ayat, hadis. Ku makkorobaki disyariatkan satu sapi, disyariatkan berapa orang? Tujuh. Aga haddese'na? Al-baqarah bisab'in. Untuk satu ekor sapi, tujuh orang. Syariat iyaro. Sumpajang mangaribi, tellung rakaat. Syariat asenna iyaro. Panteng, tania syariat. Aga pale? Syiar. Aga se syiar? Promosi. Tentara loreng bajunna, promosi ero. Syiar. Jadi mo de' ritanai disseng tau tentara iye. Mamuissengi syiar. Pak polisi, disseng polisi e. Mamuissengi pakeanna, berarti pakeanna syiar. Yako engka tau nataro janur kuning di olo bolana, syiar. Pertanda aga? To botting. Iga to botting koronu? Mamukkutana ga? Engka wita janur kuning. Niga botting? Naseng nenena mbok tuo bottissi. Contoh-contoh mi. Bandera pute, syiar. Pertanda aga? To mate. Niga mate koro, mamuissengi. Engka bandera pute. Berarti bandera pute syiar kematian. Engka makkoe syiar peringatan Maulid. Ero promosi, syiar. Ko makkeda Pak Camat, dihimbau masyarakat Dua Pitue menaikkan bendera umbul-umbul di depan rumahnya dalam rangka menyemarakkan proklamasi kemerdekaan. Aja tatanai Pak Camat, "Pak Camat, aga hadisna bendera umbul-umbul?" Makkeda Pak Camat, "Kujaguru siseng iye." Degaga dese'na yaro pa tania syariat. Syiar. Lain toko ade, ko to mappabotting, engka yaseng wola suji, katu segi empat, isoppo eppa tau, diliserri kaluku mattunrung, tebbu, panasa, serikaya, manu siddi, iyaro ade. Wettunna naditiwi iyaro wola sujie makkeda punna nabola, stop. Taroni di saliweng. Aga bittuanna? Oe, anak manettukku, umassipa tebbuko, aja namuttama di laleng bola, saliwenno. Magi? Iyatu tebbue pammulannami namacenning. Saliwenno. Pammulannami namacenning tebbue. Saliwekko, aja muttama laleng bola. Kaluku mattunrung, stop, aja muttama di laleng bola. Mattunrung seddi bola. Nakia masekke maneng, degaga nattawa waena. Pada alena tommi tampui ero. Aja tasappai kega dese'na, degaga dese'na. Ku de'na gaga dese'na, aja to makkeda bid'ah, pa tania agama iyaro, ade. Coba garero. Mattabe-tabe di olona tauwe, mancaji kebiasaan mallari ade. Aja tasappai addese'na. Siabboki sappai di Bukhari, "Wahai anak cucu Adam, jika lewat di depan orang, maka jongkoklah sambil menurunkan tangan, lalu jalan, lalu berkata, 'Tabe, tabe.'" Rawahul Bukhari. Degaga. Di Mekka wita degaga tabe-tabe, laitto ade'na, idi laitto. Naekia nappanna de to mattabe-tabe, sikobbi tauwe, naseppodo tanrena sikolana iye, degaga ampena. Iya. Jadi aja lalo taola diase'na salangkanna tauwe. Naseng kita makurang ajara. Naekia ko di Mekka, di Masjidil Haram, purana te assalamualaikum, assalamualaikum, degaga, yase'ta naola tau. Biasa lagi mabbuang songko e nakenna aje, aja tamacai, makkotoi ya kebiasaan. Lain kampung, lain adat. Takiangka to tu ade'na alena, ya ku macai i, aja tasoro, majui, nappa katenni janggo'na, nappa getteng-gettengi cedde, nakkeda, "Sallu ala nabi, sallu ala nabi," napakkeni, nappa nacampaki. Naseng, "Mafi muskilah, no problem, degaga masalah." Coba gare kome di Tanru Tedong, ya ko engka to macai, nappada iya engka janggo'na, addeppeni gettengi janggo'na, nappa makkeda, "Sallu ala nabi," Nasa degaga sallu ku jaguru. Lain kampung, lain adat. Jadi ko to mabbicara pannessa yolo, mabbicara syariat ki ka, ayat hadis. Mabbicara syiar ki ga, kaidah usul. Mabbicara adat ki ga, apa makna filosofisnya? De'to na bertentangan agamae ro. Taro manessa, kulangi lisu. Nabitta jujur sejak kecil. Narekko maeloki mabbarakka tuo-tuotta, alempu laloki. Mancaji pejabat ki, malempuki. Apa iyatu pangkatta sementara mi, iyatu sementara. Talomona tu nahormat mupa tauwe, pakkempi pangkae. Nekke baja sangadi, kude'ni gaga pangkae, bangkuru toni, stroke toni, stroke. Kempa kira-kira melo hormat? Nawa-nawaki sie. Talomona taheba tu, pa mawatang mupaki. Naissengi tauwe kada guru pamencaki. Tunggu tanggal mainnya. Iyana seterukki, mate sipuaiki, ammenca nissi nadita. Jadi aja lalo gaga matempo. Alempuki di padatta tau. Aja to tipui padatta rupa tau. Naiya lempu'e natiwiki lao ri deceng, nennia decengnge natiwiki lao suruga. Iyaro suruga basa Arabna jannah. Diasengnge jannah manyameng, massipa, enak, sejuk, suruga iyaro. Iyatu makkeda dese, nigi-nigi bacai ayat kursi ri tungke-tungke purana massumpajang, lam yamna'hu ayyadkhulal jannah illa ayyamuta. Nigi-nigi baca ayat kursi tungke-tungke purana massumpajang, de'gaga halangi muttama ri suruga, sangadinna amatengemmi tu halangi. Ya pannennungeng. Asengkana pale suruga, Ustaz. Nakkeda gurutta, iyaro suruga koro bermakna lugawi, bahasa. Aga bittuanna? Manyameng. Manyameng. Jadi mabbittuangngi nigi-nigi baca ayat kursi tungke-tungke purana massumpajang, de'gaga halangi lolongang runtu'i riasengnge nyameng, sangadinna amatengnge bawang. Bittuanna ko poleni ajjalengnge, tuli nyamenna tu narasakang. Bahkan nampi sakaratul maut, manyameng memeng. Magi nanya manyameng? Engkai hadere Nabitta. Ku de'gaga hadere Nabitta, engkai di alam barzah. Aga seng alam barzah? Alam mannessa. Ko pura dilimpungi tana, nadibollo na wae, nalisu di pangantara'na, atahu malakani, momponi dua malaeka, Mungkar sibawa Nakir. Natakkongka poleni surona Allah Ta'ala. Kada bitta, Pak, atau pebawani paddeseng rampe, adeseng sessa. Akkedani Mungkar sibawa Nakir, "Ma kunta taqulu fi hadzal rajul?" "Aga namelo mupau pole koe? Muisseng moi mutanraiye, niga iye? Niga?" Akkedani ro, "Asyhadu annahu abdullahi wa rasuluh." Majeppu kusabbi atanna Puang Allah Ta'ala, nennia surona Puang Allah Ta'ala. Mamuissengngi kubacangngi salawa ri lalenna sessoe siwenni, paling kurang 300 salawakku, paling kurang. Ri lalenna sessoe siwenni, makurangngi salawakku ke 300. Uisseng kurupa. Ampe kedona malempui, waccoeri. Akkedani Nabitta, "Huwa ummati, dia umatku." Akkedani Mungkar, "O Nakir, aja namutanaiwi. Aganna pale mutanai? Ku iyena najeppui, naisseng manenni." Aku makkoitu, makkeda gurutta pattasawufe, "Aja namutuli sappai Puang Allah Ta'ala, apa de' to napura tabbe. Eloe musappa muisseng mujeppui Nabitta." Yakko muissenni mujeppui, salama'ni lino akhirat. Ya Allah, ya Rabb. Ko lokkaki di Mekkah, Pak, biasa engka tau makkeda, "Paletturanga sellekku ko ri Nabitta." Kasi makkeda, "Pekko carana mappalettu sellenna to mate?" Padecengi bateta mappahang. Iyaro Nabitta, Pak, de' namate. Lecce onrong. Aga dasarna makkeda de' namate? Makkeda ko addese'e, "Man shalla alayya," nigi-nigi baca salawa ko ria, "raddallahu ruhi fi jasadi," nafalisuang Puang Allah Ta'ala rohku di jasad. Ku lisui rohna, berarti tuoi. Na iyaro salawa'e tidak pernah berhenti dilantungkan. Kumakkoitu pale de' nafura mate. Melo ni mappalettu selleng, salawaki yolo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuoni ro, tamai rohna. Pawanni, massellengi anu ko ridi, surona Puang Allah Ta'ala. Ko makkeda Nabitta, "Salama'i," salama'ni tu, apa Nabitta pau. Nabitta tuo, Pak. Iyanaro namappalettu te selleng, Nabitta tuo. Namakkuannana ro, degaga tau maddeppe koro, nappa makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Degaga. Tania ya ahlal kubur, tapi assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habib Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyarokkana riaseng. Ceddepi, ceddepi. Makkaduani lupa anana, siseng mani lupa, upajaini mabbicara. Biarlah sedikit lagi, sedikit lagi. Sabar untuk anak-anakku sekalian, sabar. Sedikit lagi. Kesimpulannya, ko maddeppeki matti ri kuburuna Nabitta, taroni pakkita mata ulu tangngai kuburu, nakia pakkita mata rahasia, engkai hadere Nabitta. Aga namakkita mattangnga pakkita rahasia. Pekkogani modele'na ro, de ulle terangkangi, pa rahasia. Narekko kuterangkangi, tania si rahasia asenna. Iyamiro mulle kupauwakki makkeda, naiya gollae macenningngi. Pekkoga cenninna, de ulle terangkangi, anre toi. Akkoro. Iya ko lettu'ni koro di onrongnge, nato makkedana, "Assalamu alaika ya Rasulullah," samanna tenre pappeneddingnge, tokkonni bulue, mompo assinyawae. Bakka dena cedde tau, marica pili'na nataro wae mata. Magi? Mattangngai pakkita mata rahasiana. Aja lalo tatanai, magi muterri, de nulle nabaliki. Panna-panna mappibali, tania rahasia. Terri bawang. Magi muterri, magi muterri, de nulle baliki. Palinga ku kipassai, magi muterri, palinga makkedami, "Iko ha, magi na de muterri?" Akkomiro. Nigi-nigi pa tau pura mitti wae matanna, mau toni silloppomi ulunna lale'e, cedde lalo bawang, nassabari Nabitta namitti wae matanna. Iyaro wae matanna nataroni malaeka'e. Mennengnge punnai wae mata tama di neraka, diala wae matanna, dipercikkan ke apinya neraka, spontan apinya neraka padam. Saba' barakka wae matanna pura mitti, nassabari, boleh jadi maruddani ri Nabitta. Boleh jadi saba' kagum dengan Rasulullah. Boleh jadi saba' naita matunani alena ri olona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikoro udapi palettu lo ridi. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.